ພິທີເຄື່ອນຍ້າຍອັດຖິຂອງສະຫາຍພົນເອກ ຄຳໄຕ ສີພັນດອນ ອະດີດຄະນະບໍລິຫານງານສູນກາງພັກ, ອະດີດປະທານປະເທດສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ໄປສະຖິດໄວ້ຢູ່ທີ່ສຸສານນັກຮົບປະຕິວັດແຫ່ງຊາດລາວ ຫຼັກ 24 ຢູ່ຖະໜົນ 13 ໃຕ້ ເມືອງໄຊທານີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ເຊິ່ງໄດ້ຈັດຂຶ້ນໃນວັນທີ 23 ເມສາ ປີ 2025 ໂດຍມີພະເຖລະນຸເຖລະ, ທ່ານ ສອນໄຊ ສີພັນດອນ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີ, ມີການນຳຂັ້ນສູງພັກລັດ, ອະດີດການນຳພັກລັດ, ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວສີພັນດອນ ແລະ ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນໂອກາດນີ້, ສະຫາຍພົນເອກ ຈັນສະໝອນ ຈັນຍາລາດ, ກຳມະການກົມການເມືອງສູນກາງພັກ, ຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ໄດ້ຕາງໜ້າການນຳຂັ້ນສູງຂອງພັກລັດ, ຄອບຄົວສີພັນດອນ ກ່າວສະດຸດີຕໍ່ໜ້າອັດຖິຂອງສະຫາຍພົນເອກ ຄຳໄຕ ສີພັນດອນ ວ່າ ຜ່ານການເຄື່ອນໄຫວປະຕິວັດຕະຫຼອດເວລາເກືອບແປດທົດສະວັດທີ່ຜ່ານມາ, ຢືນຢັນຢ່າງໜັກແໜ້ນວ່າ ສະຫາຍພົນເອກ ຄຳໄຕ ສີພັນດອນ ແມ່ນນັກເຄື່ອນໄຫວປະຕິວັດທີ່ໂດດເດັ່ນ, ເດັດດ່ຽວ, ໜຽວແໜ້ນຂອງພັກເຮົາ, ເຊິ່ງຕະຫຼອດໄລຍະແຫ່ງຊີວິດການປະຕິວັດຂອງເພິ່ນ, ຍາມໃດກໍມີຄວາມຟົດຟື້ນຫ້າວຫັນ, ມີຄວາມມຸ່ງໝັ້ນໃນອຸດົມການ, ກຳແໜ້ນແນວທາງນະໂຍບາຍຂອງພັກ ແລະ ມີວິໄສທັດ ແຫຼມຄົມ. ເພິ່ນໄດ້ປະກອບສ່ວນອັນໃຫຍ່ຫຼວງເຂົ້າໃນການຈັດຕັ້ງນຳພາພາລະກິດປະຕິວັດຂອງພັກ, ນັບຕັ້ງແຕ່ພັກເຮົາໄດ້ການສ້າງຕັ້ງໃຫ້ຂະຫຍາຍຕົວເປັນກ້າວໆ ຈົນກ້າວໄປສູ່ໄຊຊະນະຢ່າງສົມບູນ. ສະຫາຍປະທານ ຄຳໄຕ ສີພັນດອນ ແມ່ນນັກຍຸດທະສາດທີ່ມີວິໄສທັດອັນກວ້າງໄກທາງການເມືອງ ແລະ ນັກຍຸດທະສາດການທະຫານທີ່ໂດດເດັ່ນ, ເປັນນັກບັນຊາກອງກຳລັງສູ້ຮົບທີ່ເດັດດ່ຽວໜຽວແໜ້ນ, ທັງເປັນຜູ້ສຶກສາອົບຮົມ, ກໍ່ສ້າງກຳລັງປະກອບອາວຸດໃຫ້ມີຄວາມສາມາດຕ້ານທານຕໍ່ສັດຕູຜູ້ຮຸກຮານ ທີ່ມີກຳລັງເໜືອກວ່າເປັນຫຼາຍຮ້ອຍເທົ່າໃຫ້ປະລາໄຊລົງໄດ້. ສະຫາຍເປັນຜູ້ທີ່ມີຄວາມສາມາດຄາດຄະເນການຜັນແປຂອງສະຖານະການຢ່າງຖືກຕ້ອງ ເພື່ອເປັນເຈົ້າການໃນການແກ້ໄຂໄວ້ລ່ວງໜ້າຢ່າງແມ່ນຢຳ. ສະຫາຍໄດ້ເປັນເພື່ອນຮ່ວມຮົບທີ່ໃກ້ຊິດທີ່ສຸດຂອງປະທານໄກສອນ ພົມວິຫານ ແລະ ຄຽງບ່າຄຽງໄຫຼ່ກັບຜູ້ນຳຄົນອື່ນໆໃນການຄົ້ນຄວ້າກຳນົດແນວທາງ, ແຜນນະໂຍບາຍ ແລະ ຍຸດທະສາດນະໂຍບາຍ, ກໍຄືຍຸດທະວິທີປະຕິວັດທີ່ຖືກຕ້ອງ, ສອດຄ່ອງໃຫ້ແກ່ການປະຕິວັດໃນແຕ່ລະໄລຍະ. ສະຫາຍພົນເອກ ຄຳໄຕ ສີພັນດອນ ແມ່ນໜຶ່ງໃນບັນດາຜູ້ນຳຂອງພັກເຮົາ ທີ່ກຳຄັນທຸງແຫ່ງຄວາມສາມັກຄີເປັນເອກະພາບຢູ່ພາຍໃນພັກ ແລະ ຖັນແຖວກຳລັງປະຕິວັດ ກໍຄືປວງຊົນລາວທັງຊາດ, ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ຮັບຄວາມເຄົາລົບນັບຖື ແລະ ເຊື່ອໝັ້ນຈາກການຈັດຕັ້ງ ແລະ ເພື່ອນສະຫາຍຮ່ວມອຸດົມການ ແລະ ເພື່ອນຮ່ວມງານຕະຫຼອດມາ, ທັງໄດ້ຮັບຄວາມເຄົາລົບນັບຖື, ເຊື່ອໝັ້ນໄວ້ວາງໃຈສູງສຸດ ຈາກປະຊາຊົນຄົນຕ່າງໆ. ເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືຂ່າວສານທີ່ເຮົາໄດ້ມາຈາກໜັງສືພິມລາວພັດທະນາເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ລົງໄວ້ໃນມື້ກ່ອນເນາະ ກໍຄືການເຄື່ອນຍ້າຍອັດຖິຂອງພົນເອກ ຄຳໄຕ ສີພັນດອນເນາະ ໄປສະຖິດໄວ້ຢູ່ທີ່ສຸສານນັກຮົບ ຢູ່ທີ່ຫຼັກ 24 ເສັ້ນທາງ 13 ໃຕ້ເນາະ ເຊິ່ງວ່າຫ່າງຈາກຕົວເມືອງປະມານ 24 ກິໂລແມັດເນາະ ກໍຄືເປັນສຸສານນັກຮົບທີ່ ລວບລວມອັດຖິຂອງນັກຮົບປະຕິວັດທີ່ວ່າເກີດຂຶ້ນໃນອະດີດເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເສຍຊີວິດທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ ເຊິ່ງວ່າຫຼາຍທ່ານທີ່ກາຍໄປທາງເສັ້ນທາງ 13 ໃຕ້ ທີ່ຈະເດີນທາງລົງໄປທາງປາກເຊເນາະ ກໍຈະເຫັນຕະຫຼອດທາງເບື້ອງຊ້າຍມືເນາະ ກໍຄືສຸສານຂະໜາດໃຫຍ່ເນາະ ເຊິ່ງລວບລວມອັດຖິຂອງບັນດາທະຫານນັກຮົບເກົ່າທີ່ໄດ້ເສຍຊີວິດໃນສົງຄາມທີ່ຜ່ານມາ. ແລະ ທັງໝົດກໍຄືສິ່ງທີ່ເຮົາຢາກຈະນຳສະເໜີໃນມື້ນີ້. ຫວັງວ່າທ່ານຈະໄດ້ຮັບສາລະດີໆ ສຳລັບທ່ານທີ່ເບິ່ງລາຍການເຮົາຢູ່ ຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກັບສິ່ງທີ່ວ່າເຮົານຳສະເໜີໄປ ກໍຢ່າລືມເນາະ ຝາກໄວ້ພາຍໃຕ້ຄອມເມັນຂອງເຮົາ ແລະ ກໍຢ່າລືມເນາະ ພີ່ນ້ອງ ສົ່ງເສີມເງິນກີບ ດ້ວຍການຫັນມາໃຊ້ເງິນກີບໃຫ້ຫຼາຍຂຶ້ນໃນສັງຄົມເນາະ ແລະ ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງພວກເຮົາເນາະ ຖ້າຫາກວ່າຢາກສະໜັບສະໜູນລາຍການຂອງພວກເຮົາເນາະ. ດີພລັສ ຜະລິດຕະພັນປົກປ້ອງຕັບຈາກລິດແອລກໍຮໍ ແລະ ເຊື້ອພະຍາດຈາກອາຫານດິບ, ເໝາະສຳລັບຜູ້ທີ່ດື່ມເຫຼົ້າ, ດື່ມເບຍໜັກໆ ແລະ ກິນອາຫານດິບເປັນປະຈຳ. ແນ່ນອນ, ທັງສອງຢ່າງທຳລາຍຕັບໂດຍກົງ. ຖ້າທ່ານປ່ຽນພຶດຕິກຳສ່ຽງຂອງທ່ານບໍ່ໄດ້, ຢ່າລືມປົກປ້ອງຕັບຂອງທ່ານດ້ວຍຜະລິດຕະພັນ ດີພລັສ ຂອງເຮົາ, ເຊິ່ງມີການປັບສູດໃຫ້ເຂັ້ມຂຸ້ນຕອບໂຈດກັບຄົນລາວ ແລະ ຍັງຊ່ວຍແກ້ອາການເມົາຄ້າງໄດ້ດີຫຼັງທ່ານດື່ມເຫຼົ້າ ແລະ ເບຍ. ດື່ມ ດີພລັສ ທຸກຄັ້ງກ່ອນດື່ມເຫຼົ້າ ແລະ ເບຍ ແລະ ກິນອາຫານດິບ ຈະຊ່ວຍກະຕຸ້ນການເຮັດວຽກຂອງຕັບໃຫ້ດີຂຶ້ນຢ່າງເຫັນໄດ້ຊັດເຈນ. ສົນໃຈໂຄສະນາປະຊາສຳພັນທຸລະກິດ ແລະ ຜະລິດຕະພັນຂອງທ່ານ ຜ່ານລາຍການຂອງເຮົາ ສົນໃຈຕິດຕໍ່ຕາມຂໍ້ມູນທີ່ຂຶ້ນໜ້າຈໍໃນປັດຈຸບັນໄດ້ເລີຍ. Subscribe for more video. Subscribe for more video.